Iya kan? Jadi sabar itu Allah akan menyertai kita ke mana pergi. Yo ndak tatiru di kami Nabi Ayub tu, Ustaz. Indak malah. Kito tiru se paku. Ibu-ibu ado ndak manggulai paku? Biasonyo a jo ibu gulai? Kalau istri ambo dulu sajak di Padang jo udang. Kalau maso di kampuang nyo gulai paku ko jo baluik. Ha, sajak di Padang jo udang. Paku tu, kaum muslimin, adolah tanaman nan paliang saba. Baa sabanyo? Kalau kacang boncih, kacang panjang, kacang kedele, kacang tanah, tu di tanah hitamnyo bisa subur, Pak. Diagiah lo pupuk, disiangi. Tapi kalau paku ndak mamiliah tampaik tumbuah, ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigih, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau, siang diempok kayu mati sahinggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Cubo ulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, pai balanjo ka Bukik Tinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek. Eh, lantiangan. Ambo baco salam baliak, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, masukkanlah jamaah Masjid Ridha ini ke Sawah Tangah. Setelah barangkek dari Sawah Tangah, maningga, masuakan beliau ke dalam sarugo, ya Allah. Karena dia sudah menjawab salam dengan ridha pula. Dan juga untuk masuk surga, kita mengharapkan ridha ini. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. Ambo baco Al-Quran nan dibaco anak awak tadi baliak, yo. Itu sadasarnyo judul kaji awak kini ko. Ayatnyo tapek bana tadi nan dibaco dek anak awak tu, Surah Al-Baqarah ayat 153 sampai 157. Ya kan? Ambo tiru irama cucu ambo sabanta ko, yo, kok lai bisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Lai mirip jo cucu ambo tadi? Lai. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ridha Kenagarian Sawah Tangah, Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Data atau Luak Nan Tuo. Luak Nan Tuo lambang kuciang, warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Mudah-mudahan urang Tanah Data ko manang sataruih andaknyo. Amin. Tapi sakali-sakali nyo uji dek Allah jo galodo. Ya kan? Baruntuang nyo baru ko. Ah, untuang lai ndak sadonyo kanai. Kok sadonyo kanai, baa? Abih Tanah Data, ndak ado sejarahnyo lai. Jadi, kemalangannya saudara kita yang kena, yang taat beribadah, yang rajin salat, yang rajin bersedekah, tetapi dia meninggal, kita doakan kepada Allah, dia meninggal dalam keadaan syahid. Kalau ada keluarganya yang tinggal, mudah-mudahan sabar tabah menerima. Yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong sanagari Sawah Tangah, yang berkesempatan hadir, kemudian ibu-ibu BKMT Kecamatan Pariangan, Nagari Sawah Tangah, yang sempat hadir, juga ibu-ibu dari Aisyiyah Muhammadiyah, dan juga mungkin ada ibu-ibu dari Tarbiyah, dan ado jo nan kapalo julo-julo. Mudah-mudahan sehat sadonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian, nan kami cintoi, nan kami sayangi, sekaligus sangat kami harapkan, yaitunyo anak-anak muda kami, para pemuda dan pemudi, kutiko kalian ka lahia, Nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisik-nyisik awan, lapeh ka langik tujuah tingkek. Tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah gak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato manik ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, lah manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sam kandih kami gadangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih jo nak bujang kami gadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo. Mudah-mudahan para pemuda kami, pemudi kami, terhindar dari maksiat. Pertama, maksiat yang telah merebah ke kaki-kaki gunuang, itu namanya narkoba. Karano ado agen narkoba ko paga makan tinaman. Arusnyo inyo nan ka managahan, pi inyo nan sato manjua. Ya kan, kalau di Sumatera Barat ko kapalo gadang na nan kanai tu. Ah, ini bapak-bapak yang terhormat. Ya kan? Iko nan paliang babayo kini, urang nan diarokkan maamankan, inyo nan mambuek kacau. Kito doakan nagari kito tatap aman. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Bapak Koramil, seluruh urang-urang nan kami dahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, untuak malinduangi nagari awak dari sagalo maksiat. Amin. Mudah-mudahan baliau sehat wal afiat. Sia nan alun bahormati lai? Oh, niniak mamak lai. Cuma ambo bacoan penghormatan ko, aja manjua sawah jo sudah ko. Kalau sadonyo tajua sawah, ma untuak anak kamanakan lai. Labiah-labiah kalau ado niniak mamak manjua sawah tanah ka Cino, Pak. Bara se, Pak, agonyo bali, Pak. Iya kan? Sabab Indonesia ko tanahnyo kecek urang, batu jo kayu ditanam tumbuah. Nah, itu suburnyo. Jadi urang lain baitu mancaliak nagari ko, samo jo mancaliak nak gadih rancak. Iya kan? Ah, samo jo tu. Nah, nan kami hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak kami taruih malinduangi anak kamanakan. Nan kami hormati ulama nagari, ulama kecamatan, ulama kabupaten. Baliau adolah nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Semoga beliau juga diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Jadi dari ayat nan dibaco cucu ambo tadi, ada beberapa macam musibah. Ya kan? Jadi musibah ko namonyo ujian. Kalau kito sekolah dulu, untuak naiak kelas, Pak, ado ujian. Jadi iman ko ado lo ujiannyo. Awak kan mangaku beriman. Iman ko lai tampak? Indak, Pak. Iman samo jo listrik. Lai tahu urang ahli listrik, nan ma nan listrik? Indak. Listrik tu samo jo nyawa ko, jo angok, indak bisa dicaliak. Kalau listrik tu masuak ka masin sound system, mangko suaro awak ko jauah tadanga. Kalau listrik tu masuak ka kabel, kemudian disambuang jo bola, iduik lampu. Kalau dilatakan kabel listrik tu di tanah, nan ma nan dialiri listrik, jo nan indak dialiri listrik, dicaliak samo sabantuaknyo. Ndak ado bedanyo doh, Pak, Bu. Tapi cubolah resek nan pakai arus. Kalau tinggi arusnyo, nyo bantiang awak. Kalau sadang elok, lakek awak dinyo. Itu salah. Kalau ndak ado urang manolong, Pak, langsuang masiak darah tu. Mati. Ndak ado guru silek dinyo tu doh, Pak. Cubolah. Ni, Bapak, Pak. Ado guru silek. Patuih, galodo, iya kan? Lai talok dek tukang sihir manantian. Namo-namo dirinyo dukun, bambah urang kainyo. Talok dinyo mananti galodo tu itu? Indak. Jadi kuasa Allah ndak bisa kita lawan. Maka itu bukan azab bagi orang yang beriman, tapi ujian keimanan untuk naik tingkat. Memang kadang-kadang nan didatangkan Allah ko lahianyo, Pak, indak mengenakkan ka awak tu. Indak enak awak manarimo. Ha. Pantunnyo ado di Tanah Data ko. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak, kuku tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Kiro-kiro musibah atau ndak? Ka dipangaan cincin tu lai. Inai tu apo gunonyo lai? Kuku tangga sadonyo. Iya kan? Tapi bapak-bapak dan ibu-ibu, ada beberapa nabi yang akan kita tiru soal musibah ini. Jadi, kito kan korban namonyo ko, korban galodo, korban tanah longsor, korban banjir. Onde, kalau ka Pasisia tu lain lo lai. Tu banjir besar. Nah, kalau nan galodo ko, aia gadang nan dibaonyo, abu-abu nan kalua salamo ko, kan talatak di pinggang gunuang tu. Iya kan? Abu nan itu tu, nan ma nan itam kalua tu. Tu kasa-kasa tu bacampua jo kerikil bapi. Tapi kalau nan putiah tu ndak baa doh. Deknyo barek, talatak se di pinggang gunuang tu dulu. Biko nyo turunan dek Allah hujan, nyo bawa itu ka bawah. Dek lah barek, tabongka lo batu-batu gadang di pinggang gunuang tu. Mangko kutiko galodo tu tibo, urang nan tasintak, Bu, tu pakak talingonyo. Nan dakek galodo tu nyo tingga, tapi nyo ndak kanai tu kan. Pakak tu, batu tu badarun-darun dibawa ka bawah. Ndak garah urang takuiknyo tu. Iya kan? Nah. Tapi kalau hari kiamat nanti labiah dahsyat dari itu. Iya kan? Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Indak lokal tu doh. Kalau kini kan lokal tu. Simpang Manunggal, kanai saketek. Nan agak parah Sungai Jambu. Bagi urang nan kanai tu parah dinyo, Bu. Jadi lokal-lokal, di Agam namonyo Kecamatan Canduang jo Sungai Pua. Nan tapek kanainyo tu Lasi jo Bukik Batabuah. Kalau tahun 79 dulu nan parah Pasia Laweh. Kalau kini Sungai Jambu. Jadi aia-aia nan datang dari ateh tu, nan biaso kan aia normal se. Ah, tu kan tatampuang dek nyo. Ah, nan jatuah lai tanah, kayu, abu, sagalo macam. Mangko ndak tatampuang lai di batang aia tu, pailah nyo malimpah ka rumah-rumah penduduk. Ada ustaz kita yang meninggal, bapak-bapak di, apa, di Bukik Batabuah. Itu nyo ndak lalok lah doh, Pak. Lah turun dari rumah ka manyalamaikkan diri jo keluarga. Sabab ado ciek anaknyo nan tapalantiang ndak kanai dak. Samo kecepatan galodo tu tibo jo kecepatan pesawat mambawa urang ka Makkah. Pesawat nan mambawa ka Makkah ka pesawat gadang. Itu ado layar monitornyo di kurisi urang nan duduak di muko awak. Bara kecepatan pesawat mambawa urang ka Makkah? 1300 kilometer per jam. Sarupo itu tibonyo ujuang galodo tu, baa ka mailak tu. Bara na ligat awak malinteh tu, ndak bisa. Maka ustaz itu meninggal. Mangko ilang lo lah ciek guru bahaso Arab, kawaid, nahu, saraf. Mangko mati lo ulama ciek. Kalau ulama ko mati, Pak, ndak bisa lansuang panggantinyo dapek. Tapi kalau camat, bupati mati, alun takubua nyo lai bisa gantinyo dapek sakali. Iya kan? Tapi kalau ulama ndak. Iya kan? Nah, itu nyo. Ah, jadi lah ilang lo ulama ciek, kanai galodo. Ndak bisa mengelak. Atu kecepatannya. Ah, coba bayangkan nanti kiamat. Musibah yang datang pada hari kiamat. Tapi itu ndak musibah lagi, sudah azab. Jadi ambo mohon ka ibu-ibu, apak-apak, awak kan acok maimbau urang mandoa. Ah, doa nan ka dibaco ko, umua panjang, rasaki murah. Itu tingga lai mamintak itu lai. Umua berkah salah mintak. Kok bara nyo agiah dek Allah umua panjang, bara nyo agiah dek Allah. Sarupo ambo ko, Bu, lah 72. Manuruik ibu, urang umua 72 ko lah ukuran mati ndak? Iyo. Nabi 63 nyo. Tapi kalau lah sampai umua 72, syukurlah. 72 tu lai sehat jo. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi kalau ado suami ibu-ibu lah baumua 72, matinyo jan ditangih jo, padia se lah. Ya kan? Doa se lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, suami saya ini sudah bergaul 48 tahun dengan saya. Dengan kerja sama kami berdua, semuanya anak-anak kami taat beribadah, ya Allah. Sekarang beliau sudah duluan dari saya. Yang punya dia itu Engkau, ya Allah. Saya hanya hak pakai. Ternyata Engkau mengizinkan suami saya ini hanya bergaul dengan saya 48 tahun. Ya Allah, pertemuan kami nanti baliak dalam sarugo. Baa mangko suami awak tu dimintak, Bu, supayo batamu di sarugo. Suami Ibu mati nan lah gaek tu, nyo mudo dalam sarugo baliak. Wajahnyo 25 taun, kuliknyo putiah rancak sarupo Pak M. Nur ko. Iya kan? Sisunguiknyo taba, tingginyo 50 meter, kulik putiah sarupo Nabi Adam. Iya kan? Wajahnyo bantuak urang umua 25. Ada nabi kita, Nabi Ayub. Iya kan? Dapek musibah jo nabi ko, Ustaz? Iyo. Sadonyo nabi dapek musibah. Apa musibah untuk Nabi Ayub? Yang pertama, beliau dikasih kaya. Akhirnya jatuh kepada orang paling miskin. Ya. Jadi musibah yang pertama bagi Nabi Ayub tu, sakayo-kayonyo jatuh bangkrut. Bangko ndak elenyo? Bangko ndak stresnyo? Dia sudah tahu kekayaan tu dari Allah. Inyo untuk mamakai se sabanta. Akhirnyo inyo ambiak dek Allah baliak. Apa kata Iblis kepada Ayub? "Ayub, sakayo-kayo tu engkau, jatuah samiskin-miskinnyo. Allah lah berang ka engkau, Allah lah bangih ka engkau. Untuak a jo manyambah Allah lai? Engkau taat, masjidmu rancak, tapi nyo datang jo dek Allah galodo, jan sambayang jo lai." Ha. Bisa Iblis membisikkan itu kepada urang nan kanai galodo. Datang Iblis, baitu keceknyo ka Nabi Ayub. Ah, kecek Nabi Ayub, "Manga lo ambo ka baranti manyambah Allah? Daulu kutiko arato ko banyak, abih wakatu maurus arato ko, ndak bara ambo pai ka musajik. Sajak arato ko abih, ndak ado nan ka ambo urus lai, nan makan dapek juo. Batambah banyak, batambah lapang waktu ka masjid." A nan babayo pasca galodo ko, Bu, urang nan kanai tu ndak datang-datang ka masajik lai. Nyo sangko Allah banci ka inyo. "Ko Allah berang ka den, ndak paralu den ka surau ko doh lai. Ndak paralu den mangaji ko doh lai. Ndak paralu den zikir. Ndak ado den mancilok, ndak ado den korupsi. Ba mangko rumah den dianyuik galodo?" Ndak salat dia sudah itu, itu lebih berbahaya lagi. Artinya dia ndak lulus dalam ujian. Nah, mancaliak Nabi Ayub tidak bergeming, ya kan? Apa kecek Allah? "Yo ndak barasil ambo doh, ya Allah. Tapi ado nan lain, ya Allah. Ha, Ayub ko anaknyo gadih-gadih rancak, ya Allah. Ambo mohon ka Engkau, tolong matian anaknyo ko sadonyo." Ya kan? Allah tahu nan mangkek Ayub tu jadi nabi sia. Baliau tantulah dipiliah dek Allah urang nan ka jadi nabi. Ya kan? Iyo, maningga anaknyo sadonyo ibarat karambia, Bapak Ibu, indak ciek nan jatuah doh, tapi satandan. Satandan ruruik. Maninggalah anak baliau semua. Iya kan? Kemudian baliau tetap taat beribadah. Datanglah Iblis baliak, "Ayub, sudah engkau kayo lah bansaik, anak lah mati kasadonyo. Anak tu pangganti badan awak, tapi alun sampai nyo manikah lai nyo lah maningga. Iko Allah lah berang na ka engkau ko mah." Apa kata Nabi Ayub? Musibah dari Allah tu ado babantuak nan kayo jatuah miskin, ado kekurangan jiwa, kekurangan diri, ditimpa ketakutan, kecemasan, kekurangan makanan, ditimpa rasa kelaparan. Ya kan? Kabatulan kini musibah untuk ambo ko, anak ambo maningga. Anak ko kan dititipkan Allah ka ambo. Ruponyo Allah manitipkan, maunyo sakitunyo. Ndak ado urusan ambo. Ya kan? Maka dibaca oleh Nabi Ayub, Pak. Iko bacaan ko mungkin heran, Pak. A nyo baco? "Ayub, engkau yolah salah bana. Urang kanai musibah ko innalillah nyo baco. Engkau bangko alhamdulillah." Bara nan ka barek musibah, kato Nabi Ayub, nan Allah tu ndak buliah diupek. Kalau indak ka tabaco di awak alhamdulillah, baco se innalillah. Tapi Nabi Ayub, Bu, dek imannyo tu kuaik, alhamdulillah. Allah tatap nyo puji. Nah, apa nan kecek Allah? Yo gagal jo ambo, ya Allah. Yo kuaik imannyo Ayub ko. Tu baa lai, cek Allah. Cubo sakali lai, ya Allah. Ah, tu. Ayub ko kan sehat. Tolong sakikannyo, ya Allah. Bara, kecek Allah. Sakikannyo 17 tahun je. Bara Nabi Ayub sakik? 17 tahun. Jolongnyo gata-gata saketek. Sudah tu maruyak. Sudah maruyak, baraia. Sarupo jo gatah kundua. Iya kan? Akhianyo sampai ka tulang, enggok langau. Langau kalau lah enggok di kada awak, takaloknyo batalua sinan tu. Taluanyo tu jadi ulek. Lah baulek tubuah Nabi Ayub tu sadonyo. Apakah beliau minta sembuh? Tidak. Begitu sabarnya dia. Apa katanya, "Ya Allah, ambo mohon, bialah habih badan ambo ko dimakan ulek, tapi ambo mohon nan duo jan, ya Allah." Ah, nan duo tu, hati dan lidah saya. Kalau hati dan lidah saya sempat habis, baa kecek ambo zikir leh. Bara se sakik ko ambo tangguang, ya Allah, ndak baa doh, ambo ndak ka minta sehat. Tapi lidah jo ati ambo jan dimakan ulek. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, akhirnya, apa yang terjadi sesudah itu? Batambah jo musibah ciek lai. Urang kampuang ndak muah manarimo lai. Takuik urang panyakik menular. Diasingkan Nabi Ayub ini ke dalam hutan. Ndak ka rumah sakik nyo antaan urang tu. Ka dalam rimbo. Iya kan? Takuik urang panyakik ko menular. Batambah jo ciek lai, batambah. Ado isteri baliau batigo, isteri barampek, nan batigo ko datang ka baliau. Iya kan? Da Yub. Ndak ka ado nan kami arok Da Yub ko lai. Ibaraik ayam ndak batalua lai. Ah, tu tubuah lah sakik-sakik. Kini carailah kami nan batigo ko. Bialah kami cari laki nan lain. Ya. Alhamdulillah, kata Nabi Ayub. Tarimo kasih yo, isteri-isteri ambo. Sabananyo ambo ingin mancaraian kalian karano ndak ado balanjo lai. Tapi alasan ambo kurang tapek pulo, alasan ka ambo cari. Kini gugua di tampuak, jatuah di tangkai. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo. Raso ndak rareh ka kami juluak, kiro jatuah sorang di tampuaknyo. Tarimo kasih yo, Diak. Kalau lah sampai idah balaki baliak, Diak, kalian mudo baru. Ya. Ah, co itu sabanyo, Ibu. Ya kan? Ibu kalau sakik, suami je minta carai lah ndak? Rawat inyo. Lai tadanga dek ibu tu. Iko sakik, suami diusianyo ka rumah amaknyo. Ya kan? Salamo ko awak se mancarian. Ya kan? Suami ibu tu kan ibaraik kudo bendi tu. Ya kan? Kudo bendi, Bu, bara se isi bendi tu nyo elo dek kudo tu, Pak. Lah duo kali kusie makan, nan kudo ko ndak nyo pabasoan kan. Kusie makan tu kan nyo ambiak se ampera tu di lapau, ah, nyo batonggok di ateh bendi tu leh. Lai ado nyo babaso ka kudo nan maelo bendi ko? Do, ah, sambah dang do. Lai ado? Ndak ado. Nyo agiah se sagu bacancang. Kalau kancang nah lari sasak angok. Kalau talambek lari nyo lakak jo cambuik. Ah, matonyo tutuik lo kiri kanan. Iya kan? Ado urang batanyo, "Pak Kusie, baa mangko batutuik nah mato kudo ko?" "Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak." Nak nyo paolok-olokan se kusie, kudo ko dek kusie. Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, jawab dengan jujur deh. Jan baduto-duto. Di rumah tanggo sia nan kusie, sia nan kudo? Ambo se mangecek ndak lah? Ah, nan kusie ko iko ah. Nan kudo ko iko sajo. Tamasuak iko ah. Nan mangumpuan pitih sia? Kusie. Nah, jadi kalau kudo ko lah dikada kakinyo, ndak talok melo bendi lai, jan diusie, paliaronyo. Lai tadanga dek ibuk tu? Jan manarimo pitihnyo sajo. Lah gaek ndak bakarajo lai diusie. Nah, harus sabar kita marawat orang sakit. Ai, Nabi Ayub, iyo indak lo sarupo itu bini. Tapi Allah masiang jo ciek, bini liau kan barampek. Ado bini nan kaampek, Rahmah. Ikolah nan setia. Nyo rawat istri, suaminyo tu dalam rimbo. Untuak dek balanjo lah abih, malamarnyo karajo di pabrik roti. Ndak di pabrik dakak-dakak no. Ya kan? Di pabrik roti. Sakali gajiannyo, tau lo urang baso ibuk ko suami, istri Ayub. Ah, ndak bisa urang ko dipakarajoan ko, manular beko je. Ah, di-PHK lo nyo, ndak ado pesangon. Alah, baranti. Dek ndak ado bahan makanan di rumah, abuaknyo panjang. Siti Rahmah ko, nyo karek rambuik ko nyo jua. Rupo induak-induak ko lah suko jo manyampa sanggu sajak dulu. Iya kan? Ado urang nan mambali abuak tu. Iya kan? Tentu abuaknyo lah pendek pulang. "Ha, bang, ko pendek rambuik," cek Nabi Ayub. "Ambo jua untuak pambali makanan, Bang." "Kalau saya sehat," iya kan? Ciri-ciri perempuan tu rambutnya panjang, ndak boleh dipendekkan. "Kalau ambo sehat, ambo lakak engkau 100 kali," cek. Itu nazar Nabi. Kalau Ayub nan kini, nyo suruah istrinyo ko mangarek, ba. Jan lamo na kariang aja. Ini bapak-bapak. Itu bedanyo Ayub nan dahulu jo nan kini. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, apa kata iblis? "Ayub, sudah cukup penderitaanmu. Sampai engkau sakit 17 tahun, Allah sudah mengazab engkau. Untuk apa lagi menyembah Allah?" Galak Nabi Ayub. "Iblis, kecek engkau ambo kan ndak tahu," cek. "Tapi kini ambo kecek, buliah lapeh ati engkau mancaliak ambo cako," cek. Sajak ambo bansek, arato ambo abih, sampai anak ambo mati, kan engkau nan manyuruah Allah mambaituan ambo, sampai ambo sakik. Engkau lupo ambo ko nabi, a nan didatangkan Allah, itu ambo tarimo, karano itu takdir Allah. Jadi galodo ko takdir, ha, jan maupek-upek galodo tu datang. Ya kan? Evaluasi diri kita, kita tahu kesalahan kita masing-masing. Mungkin bukan karena kesalahan itu, ya kan? Allah hanya mengingatkan dan menguji. Ujian tu ndak sadonyo enak dek awak. Mancaliak Nabi Ayub sarupo itu sabarnyo, a, kato Iblis, "Baliak kanan sajo lai." Ya kan? "Baliak kanan sajo lai, ndak talok manggoda doh. Maaf se ambo yo, Ayub." "Engkau ka masuak narako, nah, nanti ambo agiah maaf, nah, ndak ado gunonyo doh," kecek Nabi Ayub. "Engkau isi narako." Nah, anyo suruah dek Allah, "Ayub." "Iyo, Allah." "Talok ndak maangkek kaki ka ateh?" "Lai, ya Allah." Anyo angkek kaki saketek sajo tu, Pak, lah taganggang dari tanah tu, ah. "Ah, latak ka bawah baliak," kecek Allah. Ini usaha. Baitu tapak kaki tibo di tanah baliak, Pak, kalua mato aia yang bening. Labiah janiah dari aia mato aia Gunuang Mara, kemudian dibaco bismillah dek Nabi Ayub, diminum aia tu saketek tu. Begitu diminum, bapak-bapak, jatuah-jatuah se ulek tu, Pak, di badan baliau. Baitu jatuah, hilang ulek tu sakali. Dagiang baliau baransua tumbuah. Tulang baliau nan ngilu tu kuaik baliak. Sebulan sesudah itu, barasiah kuliknyo, disuruah dek Allah mandi jo aia tu. Satahun lah pulihnyo. Nyo mulai lo manggaleh baliak. Nyo galehnyo buah korma, buah anggur. Baitu nyo manggaleh baliak, tibo langganannyo sadonyo baliak. Iya kan? Ah, namonyo di urang kini tu konsumen. Iya kan? Konsumennyo tibo baliak. Satahun sudah tu, Pak, kayo lo nyo baliak. Jadi apak nan jatuah bansek, ya kan, jan ragu nah. Beko nyo kayoan dek Allah baliak mah. Baitu Nabi Ayub ko lah kayo baliak, rupo bini nan tigo tadi ndak dapek laki nah. Ya kan, babaliak ka inyo baliak. "Da Yub, yo, maafkan kami yo, Da. Sabananyo kutiko Uda sakik kami rawat andaknyo. Tapi dek kami lah digoda iblis, kami minta carai. Lah baputa-puta kami manggaduah laki-laki untuak manggantian Uda, dak dapek doh, Da. Da, maaf yo, Da, tarimo kami baliak yo, Da," cak. Ah, kecek Nabi Ayub, "Alhamdulillah." Ah, kalau Ayub nan kini tu, anyo bae carai sarumpun batuang. "Kurang aja kau, kutiko den sakik kau minta carai. Lah elok den kini minta baliak, ditembak patuihlah kau je." Tapi begitu sabarnya, diterimanya istrinya itu baliak. Memang sabar Nabi ko ndak ka tatiru dek awak. Tapi bagi bapak ibu yang kena musibah galodo ko, tidak boleh mengupat kepada Allah. Kalau kita sabar, "Innallaha ma'as sabirin." Tasabuik ndak dalam ayat nan dibaco cucu ambo tadi? Dua kali itu dalam ayat tu. Yang kedua, "Wa basyiris sabirin." Beri kabar gembira orang sabar. Ya kan? Jadi sabar itu Allah akan menyertai kita ke mana pergi. "Yo ndak tatiru di kami Nabi Ayub tu, Ustaz." Indak malah. Kito tiru se paku. Ibu-ibu ado ndak manggulai paku? Biasonyo a jo ibu gulai? Kalau istri ambo dulu sajak di Padang jo udang. Ha. Kalau maso di kampuang nyo gulai paku ko jo baluik. Ha, sajak di Padang jo udang. Paku tu, kaum muslimin, adolah tanaman nan paliang saba. Baa sabanyo? Kalau kacang boncih, kacang panjang, kacang kedele, kacang tanah, tu di tanah hitam nyo bisa subur, Pak. Diagiah lo pupuk, disiangi. Tapi kalau paku ndak mamiliah tampek tumbuah, ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadih juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadih di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigih, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau, siang diempok kayu mati sahinggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Cubo ulang baliak. Minum teh talua ambo lah deh. Tapi kecek dokter, kecek ibu bidan, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib jo cubadak, manganyang lai, bavitamin indak. Jadi ibu-ibu, kalau lah rematik, sakik asam urek, jan dimakan juo gulai paku. Tahan salero. Tapi walaupun paku ko ndak bavitamin, ado nan ka ditiru. Apa? Kegigihan dan kesabarannya. Bahaso Piamannyo, struggle for life. Itu bahaso Piamannyo. Yakin, gigih, picayo diri, sabar. Iya kan? Dek kasabarannyo baa, paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Iya kan? Jadi ibu-ibu, bapak-bapak yang kena dampak musibah galodo Gunung Merapi, tetaplah bersabar. Mudah-mudahan Allah memberikan hikmah sesudah ini. Iya kan? Jadi urang kanai musibah ko samo kito bujuak lo jo nan elok, semangatnya kuat kembali, dia tidak akan putus asa. Ah, itulah gunonyo kito berjamaah. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Berjamaah itu jadi rahmat, berpecah belah itu jadi azab. Ambo doakan ibu-ibu dan bapak-bapak, baik yang tidak dapat kena musibah, mau yang dapat, disabarkan oleh Allah semua. Maka tetaplah kita bekerja sama, sama-sama bekerja membantu saudara kita yang kena dampak musibah ini. Karena hari ini dia kena, mungkin besok ado lo musibah lain untuk awak. Musibah tu bara tadi? Bisyai'im minal khaufi. Galodo tu khauf ndak? Iyo, takuik awak dek. Kalau sawah lah tatimbun, padi diarokan masak ka disabik, ah, lanyo di abu dek kampuang. Tu ndak manyabik lai. Apa yang akan timbul kalau kita ndak saling membantu? Dia akan kelaparan. Karano padi masak lah dianyuik galodo. Ayam nan dijanjian ka didabiah lah jadi bangkai sadonyo. Ah, itu akan timbul dari ketakutan itu juang. Kelaparan. Wa naqsim minal amwal, kekurangan harta. Wal anfus, kekurangan jiwa yang meninggal itu. Iya kan? Besar musibah di Sungai Jambu, tapi tadanga di ambo sambilan urang maningganyo kan. Di Bukik Batabuah ndak sagadang sinan, tapi banyak urang maningga sinan. Ah, begitulah takdir-takdir Allah itu. Iya kan? Sabalun itu, urang mandaki gunuang mulai erupsi sari. Bara banyaknyo anak politeknik nan maningga di ateh gunuang tu, pisah kapalonyo jo badannyo jo kakinyo, sampai kini ndak basuo. Jadi ibu-ibu, bapitaruahlah awak, Pak. Indak ado ge gunonyo mandaki gunuang tu. Ya kan? Musajik data se jalannyo ndak pai doh. Gunuang tinggi nyo daki. Ya kan? Pencinta alam, bukan alam yang dicintai, tapi Allah yang menciptakan alam. Kito liek se Gunuang Marapi, ya Allah, subhanallah. Satinggi ko gunuang, ya Allah. Lah batahun-tahun mangaluakan kapundan, lah batahun-tahun mandatangan galodo. Galodo nan paliang gadang manimpo Baso dulu, ya Allah. Aliran aia nan ka Baso, ya Allah, sahinggo mamutuih bukik. Kalau indak ado galodo ka Baso tahun 1300, Pak, itu batorongan jalan ka Payakumbuah. Di dek gadangnyo galodo tu, bukik nan malintang jalan Payakumbuah tu, nan nyo putuih. Di ma talatak kini? Di Padang Tarok, di Mancuang. Tapi sasaran galodo tu kini, Pak, nyo buek dorang sinan SMA, SMP, IPDN. Ha. Sabab urang yakin galodo tu ndak sakali 3 hari datang. Ya kan? Dulu tu lah abih urang dianyuik sinan, ah, datang lo urang baru, nyo buek rumah. Kini kantua camat sinan, kantua wali nagari sinan, IPDN sinan, banyak rumah penduduk. Ya kan? Sabalun kiamat, pasti ado lo nanti musibah datang baliak. Abih lo urang tu. Beko datang lo urang baru. Ha, kalau lah kiamat tu datang, ndak ado urang manggantian lai. Awak iduik di alam yang serba baru, namanya mahsyar. Jadi kita persiapkanlah diri untuk hidup yang kedua yang lebih panjang. Mempersiapkan diri untuk hidup yang kedua yang lebih panjang, umur kita pendek di dunia. Mangko jan dibuang-buang umua. Ya. Apak-apak kaum muslimin yang terhormat, sudah sumbayang Isya, baco-bacolah Al-Quran malakik lalok. Jan duduak jo ka lapau badomino. Talaik awak salat Subuah deknyo. Ayam jantan baa mangko bakukuak nyo jam 3 malam, Pak? Nyo ndak ado sato badomino. Sudah urang sumbayang Isya, nyo lalok ka kandang lai. Ya kan? Tu ko capek nyo tasintak pagi. Ya kan? Di ma se ambo pai mangaji, Pak, di Indonesia ko, ndak ado urang nan tak badomino di lapau kan. Itu kan karajo maabih-abihan umua sajo. Kiro-kiro, Pak, apak nan suko main domino ko, ado ndak kutiko batu ka talatak tu? Subhanallah, walhamdulillah. Malah Pak ariak kawan apak, nyo sasek manurunan batu tu kalah, Pak. Wang percuma sajo mandannyo, wang kalah panjang sajo. Ya kan? Ini. Mudah-mudahan pertemuan silaturahim kito hari kini, Bapak-bapak, sampai-manyampai awak, saba-manyaba awak. Mudah-mudahan sudaro kito ko diganti musibah ko dek Allah dengan nikmat. Amin. Dan kita waspada di Padang Lua patang, Pak Wali Nagari, mari kito barasihan banda-banda, kok tibo aia gadang buliah lancar. Itu batu ajo tu, Pak. Tapi yang sangat penting, bersihkan hati dari maksiat. Ya kan? Bersih tali bandar, bersih hati. Ah, berarti sairiang tabuah jo pageh. Ya kan? Tapi kalau banda sudah barasiah, hati kumuah, bara na ka dipalaweh banda tu, Pak, ndak ka tatampuang se galodo tu dek aia tu, dek banda tu. Ya kan? Ha, mudah-mudahan hati kita dengan banyaknya ibadah menjadi lebih bersih dari yang biasa. Itulah, ibu-ibu dan bapak-bapak, pertemuan kito siang kini. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ado nan salah, Pak, ambo sabuik sajak ambo mangecek tadi kepada warga Sawah Tangah, termasuk Pak Wali Nagari, nan didahulukan salangkah, ambo minta maaf lahia batin. Lai diagiah maaf ambo, Bu? Kalau salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Buliah ambo bapantun ciek? Buliah. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ibu-ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.